Khi chúng ta đầy đủ rồi thì nhiều người chúng ta nguội đi cái sự gần gũi với Chúa. Tâm ước na ta lah lĕ ndơ nây rih tâm he, geh tâm he, tŏng tâm he, hên i jih nau lah ueh, hên i jih nau tâm rnê, hên i jih nau yơk mbah ma Kôranh Brah. Jêh ri nar aơ nơh gâp ŭch nkah mpôl phung chroh he, ta ngih Brah he i jih lĭ aơ, jêh ri ăn rêh gĭt tâm rnê ma Kôranh Brah, mâu knŏng du nar, du khay, du năm, ƀiălah tâm du bông nau rêh he. Nây yơh jêng nau gâp ŭch nkah ma he ôi aơ, he chrat gâp ngoai. Nau he lah ueh ma Kôranh Brah. Ma mbơh, gâp ngoai ta. Tâm rnê ma Kôranh Brah ma lĕ nuih n'hâm. Tâm nau Yuăn ta lah cảm tạ Chúa bằng cả tấm lòng. Từ cái tấm lòng đó nghĩ đến sự cảm tạ. Từ cái tấm lòng đó, chúng ta nghĩ đến sự thờ phượng. Từ cái tấm lòng đó thì thúc đẩy chúng ta gần gũi với Chúa mỗi ngày. Nếu tấm lòng chúng ta ngày này có thể chúng ta đến với hội thánh năng ai nar aơ, bơh ma nuih n'hâm nây ntrôl he yơk mbah ma Kôranh Brah, ntrôl he mbơh sơm ma Brah Ndu, ntrôl he geh nau tâm rnê ma Kôranh Brah. Tơlah nuih n'hâm ŭch, săk jăn ŭch đŏng. Tơlah nuih n'hâm nơr, săk jăn nơr đŏng. Tơlah nuih n'hâm jêh ri mĭn, lĕ bôk tôr nau mĭn he mra mĭn sum đŏng. Tơlah nuih n'hâm nar aơ he lah, gâp hăn rƀŭn nar aơ păt tah ôh, nar pơh păt. Mâu lah nar aơ, năm aơ gâp mâu ŭch nti mprơ Noel, năm tao păt. Chúng ta cứ nghĩ như vậy, cái tấm lòng chúng ta cứ nghĩ năm nay tôi chắc có lẽ không đứng hát được, để năm tới. Cái sự cảm tạ Chúa chúng ta luôn luôn đi, mỗi ngày chúng ta càng ngày càng xa cái sự cảm tạ, cái sự thờ phượng. Jêh ri nar aơ nơh ma mbơh, ăp nar ăn he gĭt rêh tâm rnê ma Kôranh Brah, ăn bơh nuih n'hâm. Từ cái tấm lòng, đáy lòng chúng ta phải luôn cảm tạ Đức Chúa Trời. Kơt tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi lah, hađăch Đavid păng nchih ma: Gâp mra lĕ nuih n'hâm tâm rnê ma Kôranh Brah. Mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah ta năp ma lĕ rngôch brah. Hađăch Đavid păng lah ta: Mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah ta năp ma lĕ rngôch brah. Hát ngợi khen Chúa trước mặt các thần. Đavid khẳng định, dù sống ở đâu, làm gì, ông luôn hát cảm tạ Đức Chúa Trời. Jêh ri ta nơh bu hađăch Đavid păng ton ta năp Kôranh Brah. Ta ntŭk gâp gŭ, ta ntŭk gâp rêh, ta ntŭk ƀon lan gâp rêh, gâp mra mprơ ta năp phung lĕ rngôch phung brah. Gâp mra mprơ ta năp Brah Ndu, ta ntŭk gâp gŭ, ta ntŭk gâp rêh. Mungkin ôh, oh nô, oh nô he nar aơ, nau rêh jêng ngih Brah Ndu he nar aơ. Lĕ nsiu hŏm ndơ. Jêh ri he nar aơ, ăn he srôh. He srôh tâm rnê ma Kôranh Brah, tâm ăp mông nar he gŭ rêh. Păng ma ŭch ya. Jêng khlay ma he. Tơlah he mâu geh nau srôh, ma mbơh, mâu geh nau khlay ma he ôh. He saơ jêh ăn bơh nuih n'hâm he mĭn rui, ăn mâu răm nô. Ăp nơm ơi, mỗi người chúng ta hãy nghĩ đến tấm lòng chúng ta sáng hôm nay trước mặt Chúa. Ăn he mĭn nuih n'hâm he nar aơ ta năp Brah Ndu. Di lĕ knŏng nar aơ dơm he tâm rnê lah ueh ma Kôranh Brah, mâu lah ăp mông nar? Tơlah mbu nơm vay ƀư, mbu nơm vay mĭn, mbu nơm vay ndrăp nuih n'hâm lah ueh ma Kôranh Brah, tâm rnê ma Kôranh Brah, ăn ƀư kơt nĕ, leo kon he, leo sau he, leo sai he, leo ur he. Ai đã có tấm lòng sẵn sàng cảm tạ Đức Chúa Trời, luôn làm điều đó để hướng dẫn gia đình, chồng con, họ hàng, anh em mình. Lah ôh hên i nau tâm rnê ma Kôranh Brah. Ơ oh nô, lah hên i nuih n'hâm tâm rnê ma Kôranh Brah. Đừng để tấm lòng chúng ta nguội lạnh cảm tạ Đức Chúa Trời. Hãy luôn nóng cháy để chúng ta cảm tạ Chúa. Ăn he ăn geh nuih n'hâm duh nar tâm rnê ma Kôranh Brah, bơh nuih n'hâm. Lơi tâm nau Kôranh Brah lah tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi. Huêng ŭch ngăn ƀiălah hăng nglay săk. Linh hồn chúng ta rất là sốt sắng tìm kiếm Chúa, nhưng thân thể chúng ta sống trong sự yếu đuối. Mong rằng sáng hôm nay Chúa nhắc nhở chúng ta. Thì vah vơl ma lĕ rngôch oh nô oh nô ôi aơ, jêh ri nkah ntrôl he, ăn nuih n'hâm he tâm rnê ma Kôranh Brah. Du bông nau rêh he. Trong 2 kŏng, trong 2 ta: Gâp mra yơk mbah ma ngih Brah kloh ma tâm rnê ma amoh Kôranh Brah. Ma yor nau mah mên jêh ri nau n'hêl nanê̆ Kôranh Brah. Yorlah Kôranh Brah hŏ ƀư jêh nau păng ngơi dơi n'hao prêh lơn ma lĕ amoh Brah. Mâm he saơ ta, mâu knŏng he lĕ ndơ he geh nây tâm rnê ma Kôranh Brah. Geh ndeh tâm rnê ma Kôranh, lah ueh ma Kôranh Brah. Hăn luh hăn lăp he lah păng, lah gŭ ta ƀon nây, saơ sêt, saơ rpah. He lah ueh ma Kôranh Brah. Lah he hăn tâm bri mir, hăn lah hăn kan. Ngil kiơ trong ma trong, saơ jun rdeh tom. Ma mbư. Mhe pa yơk hoi ma mhe rdong, ma mbư tuñ ma la mô. Tuñ, i ndro hre, che rên di a. I ndro hre. Ueh đŏng, lĕ nau nê. He lah ueh ma Kôranh Brah đŏng, he mâu blau đŏng, mâu i đăp ƀăn ma panh jun, panh rke, tê phre rpung im hem he nê. Tuñ. Jut, kuch, jêh ri i ndro. Nau nê ma bơ, nau he tâm rnê ma Kôranh Brah. Lah ueh ma Kôranh đŏng ăn dăp ndơ. Mrô ngoai nê, kơ blah ri, ngoai lah ueh ma Kôranh Brah. Bar. Ăn nuih n'hâm he yơk mbah ma Kôranh Brah. Lơi jêng dĭl kơ blah ndơ. Ma bơ. Yorlah Kôranh Brah he, jêng nau bu, păng jêng Brah Ndu ma hrmên tơlah kơt nê, nhôt nuih n'hâm ma hrmên ma păng. Yorlah Brah Ndu he, jêng Brah Ndu n'hêl nanê̆, tơlah he yơk mbah ma păng n'hêl nanê̆. Yorlah tơlah he nhôt nuih n'hâm he, mâu tâm di ta năp Kôranh Brah, nhôt nuih n'hâm hăt, nuih n'hâm janh, nuih n'hâm mâu tâm di, nuih n'hâm mâu geh nau klach yơk ma Kôranh Brah. Jêh ri lĕ nau păng ngơi jêng dơm dam. Kơt nau Kôranh Brah lah ta. Yorlah Kôranh Brah hŏ ƀư jêh nau păng ngơi dơi n'hao prêh. Tơlah phung he blau iăt. Tơlah phung he blau sŏk dơn. Nau Kôranh Brah ăt lir tâm he, ăt jêng tâm he. Nau Kôranh Brah aơ jêng nâm bu khư ma he iăt, khư ma he sŏk dơn, khư ma he nhôt prăp. Yor ƀrư̆ nar, nau Brah Ndu ngơi aơ, ƀrư̆ prêh tâm he, ƀrư̆ hao tâm he, ƀrư̆ jêng tâm he. Tơlah he iăt nau Brah Ndu ngơi, tăng nau Brah Ndu ngơi, kơt ndrom sƀŭt Mathiơ păng chih, mâu sŏk dơn, tăng, ƀiălah mâu sŏk dơn, tăng jêh ri mâu ƀư kơt nây, jêh ri nâm bu du huê bunuyh, ndâk ngih păng ta kalơ neh choih. Nau rêh jêng du huê mpôl phung chroh, gĭt klach yơk ma Kôranh Brah, tâm rnê ma Brah Ndu, nhôt prăp nau Brah Ndu ngơi, nau rêh jêng păng, jêng play văch ma têh. Ri ôi a, oh nô rŏng nô, kơ vah vơl ma ngih Brah he. Tâm rnê ma Kôranh Brah. Tâm lĕ nuih n'hâm. Ăn lĕ nuih n'hâm tâm rnê ma Kôranh Brah. He hăn tâm dâng đŏng. He hăn kơ bar. Ăn rêh khĭt tâm rnê ma Kôranh Brah, tâm du bông phung he gŭ rêh. Tâm nau Yuăn tơlah ta: Trọn đời, trọn cả đời chúng ta sống phải cảm tạ Chúa. Tâm trong 2, jêh Nau Mprơ Ơm kô̆ 146. Dăn he răk nsum ta nê. Ngoai bar. Nây yơh jêng Nau Mprơ Ơm, kô̆ 146 trong 2. Du bông nar gâp gŭ rêh, du bông nau gâp rêh, gâp mra tâm rnê ma Brah Yêhôva. Ndah nar gâp gŭ rêh, gâp mra mprơ tâm rnê ma Brah Ndu gâp dŭm. Nây yơh jêng, nây jêng he saơ hađăch Đavid ton nkol nau rêh jêng păng, tức là trọn đời sống tôi sẽ ngợi khen Đức Giê-hô-va. Cái sự cam kết của vua Đavid với sự cảm tạ Đức Chúa Trời. Nau nkol nau rêh jêng păng đah Kôranh Brah. Nau păng nkol ưt ma khân ih, ur đah sai, gâp rŏng ay, mâm khân ih lah, gâp rŏng ay knŏng lôch năm aơ dơm. Jêh ri ay mât ê kon. Geh prăk geh rê nê gâp njuăl ay, mâm ƀư khân ih bu ur ŭch đŏng lŏng. Mâm ƀư i nau ŭch he bu ur mâu lah sai. Ur đah sai gâp mra rŏng ay tâm du bông nau rêh. Geh đŏng tâm ton, tâm nkol ur sai khân ih gâp mra rŏng ma ay, năng ay tât gâp 50 năm dơm kăp ê. Năng ri gâp mhôm blau lăk, blau kan, jêh ri gâp đŏng lĕ ranh, muh măt gâp lĕ huanh, sŏk si gâp lĕ mbra. Ê gâp mhôm blau mĭn rvê ma ay ôh. Geh tăng đŏng nau tâm nkol kơt nê lah mâu? Mâu. Nar aơ tâm ban nau kon hur oh nô. Nau tâm rnê ma Kôranh Brah, tâm du bông phung he gŭ rêh. Nau khân ih tâm nkol ma Kôranh Brah, tâm nau Mi lah commitment with God all your life. Mâu knŏng he tâm nkol ma Kôranh Brah nar aơ dơm. Kơt khân ih vay tâm gŭ ur gŭ sai, geh đŏng bu lah, mâm gŭ ur gŭ sai, ayơ ni nê. Mâu gĭt jêh dĭl pă nê. Lah anh uinh ya yan âm ur âm sai nê jêh dĭl, lah anh nê, ôi, cha ur cha sai, jŏ kơt nê. Âm pă ur sai lĕ âm 5 năm, 5 năm ri. Rgâl nih aƀă pă. Geh đŏng nau vay rim lah mâu? Geh nih lah kơt ri. Mâu gĭt jêh dĭl yan âm jum ê lah nê. Nau tê ur, nau tê sai, mâu gĭt jêh dĭl, kơt nê rgâl nih aƀă pă. Mâu geh program ri, mâu geh nau vay ri. Mâu a nar aơ tâm ban đŏng ăn đŏng. Du bông nau rêh gâp mra tâm rnê ma Brah Ndu.